กำหมุ อี อะ เปะ บัญหา ซอกหา จะ แก้ไข รอด มือ สกี น้อง อำ ดา เบือน. กำหมุ อี อะ เปะ บัญหา นำ ที่ อี กล้ำ ตลอด กาย จนเถิง มือ สกี อี น้อง แก้ อำ ดา เบือน. กนี เมอะ เมอะ? กาย มยัง บรม ยอ. พี่น้อง จะ ยอมรับ หรือ อำ ยอมรับ จะ เชื่อ หรือ อำ เชื่อ ก็ สุดแล้วแต่. โอ อ่าน ปึ้ม ที่ เบรียง กอย อูน เมอะ ภาษาฝรั่ง เมอะ ภาษาอังกฤษ อาจจะ เปอะ ภาษาลาว อี แต่ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส อะ. อี อะ เปะ บัญหา ซอกหา งอร แก้ อำ ดา เบือน. บัญหา ที่หนึ่ง ยัง อัน เลอะ คือ อี 1000 ปลาย ปี สันตรูด สันตรูด ครุก สันตรูด กระเซ รอด ตะมวย เป ยัด กันดรูม เบรียง โดย บี อะ สิทธิ์ อะ อำนาจ. เบรียง จุด แตง เมอะ ก็ เบือน เบรียง จุด พาน ก็ เบือน จุด แตง เมอะ เบือน ลอย. กี เมอะ ความจริง. ถ้า พี่น้อง อำ ยอมรับ ก็ เมอะ เรื่อง พี่น้อง แต่ เมอะ ความจริง. ครอ สไม เลอะ กอน กำหมุ ตู ตรี โลจ จึม กอน ที่ รัก ใน องค์พระผู้เป็นเจ้า และ ยัด จึม ประเทศ ที่ เมอะ กอน กำหมุ. ยัง อัน เลอะ โอ เล่า คลี โอ มอด ความจริง กาย เล่า. อี สันตรูด อี ครุก กระเซ และ อี ถืก เบรียง กึบหยิบ และ บี อะ สิทธิ์ อะ อำนาจ บี อะ โอกาส ตลอด กาย. ฉะนั้น อี จึง เกิด เมอะ กอน หนึ่ง อ่อนเพลียเปียลอย อ่อนเพลียเปียลอย ทางด้าน แนวคิด และ จิตใจ และ ความรู้สึก และ ความกล้าหาญ ค่อนข้าง จะ บี อะ ปานเมอ. อะ เมอะ จะ บี อะ โมย บี อะ ปานเมอ. พี่น้อง จะ ยอมรับ หรือ อำ ยอมรับ กาย ยัง บรม ยอ และ เฮียน บรม ยอ คอมเมนต์ กาย. เทียบ เผ่า เบรียง ที่ อำ ถืก กึบหยิบ อำ ถืก สันตรูด อำ ถืก เบรียง เบือด ต่าง พี่น้อง เอ้ย. ฉะนั้น อี ต้อง ยอมรับ ความจริง แล้ว ปรับปรุง แก้ไข เปลี่ยนแปลง. ถาม ถึง นี้ อี ก็ เจียด ติด นำ เกิด ตลอด อยู่. เกิด เมอะ กอน อ่อนเพลียเปียลอย เกิด เมอะ กอน เงาะ เบรียง เกิด เมอะ กอน เปอะ ความกล้าหาญ เปอะ ความกระตือรือร้น. เหมือน แยะ ไทย สรุป กำหมุ อี อะ สาม. หนึ่ง อำ ชอบ ใช้ ความคิด อำ กู้ ใช้ ความคิด. สอง กู้ เรียบง่าย กู้ แนว ง่ายๆ. สาม อำ กู้ พัฒนา. กี แยะ ไทย สรุป ว่า ที่ นอ กอย อูน แยะ สรุป แยะ ไทย แล้ว ก็ เมอะ ความจริง และ เมอะ ที่ แยะ ไทย สรุป. หนึ่ง อำ ชอบ ใช้ ความคิด อำ กู้ ใช้ ความคิด กู้ ใช้ แรง กู้ ใช้ กำลัง แตง เวียก รับจ้าง เฮระ กนาล เวียก ก่อสร้าง พวก กี อำ จำเป็น ใช้ ความคิด. เฮระ อำ ใช้ ความคิด. ปิน พระโลกะ อำ ใช้ ความคิด. รับจ้าง เมอะ กรรมกร อำ ใช้ ความคิด แต่ ค้าขาย ใช้ ความคิด. นังนั้น แหละ กำหมุ อี จึง ดัก กอน ค้าขาย ดัก เสรมะ เพราะ อี อำ ใช้ ความคิด เหมือน แยะ ไทย เล่า. สกี กาย ศึกษา บรม ยอ แต่ละ ประเด็น แต่ละ ข้อ แต่ละ แนว ที่ กอน กำหมุ อี ควร ที่ จะ เนิง และ เข้าใจ สาม บัญหา นำ. บัญหา ที่หนึ่ง โอ กำลัง เล่า กี แหละ อี สันตรูด อี ถืก เบรียง น็อก. ถ้า เมอะ นักมวย ก็ ถืก เบรียง น็อก สันตรูด เมียบ และ บึร เคือน ยาก. 1000 ปลาย ปี บึร อำ เบือน เกิด เมอะ กอน อ่อนเพลียเปียลอย อ่อนเพลียเปียลอย ทาง แนวคิด ทาง จิตใจ ทาง ความรู้สึก ทาง ความกล้าหาญ เพลียเปียลอย. ตัวอย่าง 15-16 ปี เมือ อี ถืก บัญหา ดา หลวงพระบาง ประธาน แนวลาวสร้างชาติ ท่าน กงจันทร์ น้อง อะ ชีวิต อี มือ อี เมือ ผ่าตัด กอน แยะ หาน ท่าน กงจันทร์ เล่า ແມ່ນເຜົ່າຫຍັງທີ່ຕາຍນັ້ນ ເດັກທີ່ຕາຍນັ້ນເປັນເຜົ່າຫຍັງ? Phao Kemu. Ô, khai ne. Khai ne, khai ne neo mơ? Gơ khâu chai, pho gơ mơ pathan neo Lao sang sat leh long chao khueng. Toni Kemu i mơ chao khueng, Unhưn Wongpachan na. Khai ne. Khuam mai de gơ go khư tha mơ Hmong gơ lao antalai. No chơ rơ yoh pa kung. No chăm son chai kot mai. No chăm son chai chao na thi. Leh no chơ ơi, chơ de năm mơ. Rơ ong rơ ong, rơ nhung rơ nhung. Leh de go chăm pen chơ tong nhom, pho no brom yoh, chep ti yoh, kahan, am ngo. Mơ go ngo no. Briang joi no, am mơ sarak no. Gi khư agon phưn u de. Te joi pho ngo no. Ya, tham joi cha banha. Salap i am mơ neo ni. Bang alam mah, briang pla lamot, leh den samot yeng briang. Doctor Smalley lao khrưang bin pok tơ nhe, tơ leh Viêng Chăn jur Sieng Khuang, 70 pi yơ. Ô, kamlang kơt leh. Min jur pap, pa Kemu pa Hmong dar yo yeng. Bo te mơ, a sim năm the, gui gui ne jur khi. Hmong dar yo chok, yo chinggul, yo chok, yo mai. Chu nơng, chu khâu chai, mơ na mơ, yo ching tơr bưan. Te Kemu i den da ja samot yeng. Gi khư Doctor Smalley sangket leh thiap lawang Hmong kap Kemu, men mep gini, tek tang yo. Hmong aggressive, phasa Angkit. Kemu passive, nan ko khư sơi sơi. Thammada briang bươn, briang bươn kal. Thammada briang lơ, briang lơ kal. Thammada briang bi, briang bi kal. Thammada briang ah, briang ah kal. De correct ni briang. Hetphon ko khư i sum trut, leh thük briang bươn leh bơr mu mat bit bươn, on phia thang neo khit chit chai leh samong, khwam rusük. Psychologically, emotionally leh heart thük abuse, abuse, nan ko khư jiap jam, răng ke jiap jam, ngơi hua bo khưn, prơ kampong bit bươn. Go la ya duai khwam ngo, ya duai khwam kür. Lang chak ngo manut, ngo hrôi. Prakan thi song ngo hrôi. Ngo manut, ngo briang, ngo hrôi. Hrôi kai bưt tơmbo. Toya number 3, bưt ya ma ya sar kri tơmbo, ya phin lam yơ, bưt tơmbo. Sam neo, si tơmbo. Setthakit tok tam, bưt tơmbo. Gi saphap de i, phi nong ơi. I gung Israel hlien jak Ijip, pok adit kha that leh, 430 pi. Yar mơ no on e leh khem kheng? Pe, on e. Amar nyam kahan môi. Mi te bor chom, trơwai, chom ti phunam, chatkan phunam. Gon mep ni, saphap mep ni. Gon thük briang bưt, briang blan, mưan Israel. Wiak thi no gu teng go khư chom ti phunam, chom ti Phrachao, chom ti Môsê phunam no. Kao ha sai rai pai si. Bưp ôm thale yim, go rai Môsê. Bơ ôm chi ưak, go trơwai Môsê. Bơ mah chi mah, go trơwai Môsê. War kơ trơwai Môsê, chuba kơ trơwai Môsê. Gi khư gon yat kentrum briăng 430 pi. Bi ah neo khit ma. Khit trơwai bar chum, kau ha pri yat Ijip, tang ma yat da hô lơ kwa. Han da hô lơ kwa. Da hô ma boh an hmang tơlong i. Te mư yoh han da thin thurakandan gi. Thang thang gun Phachau tang atsachan an ôm thale cha, te sưa dak mang chơ di kưn. Pho samong, chit chai, neo khit, khwam rusưk thưk bưch, blan, băngkhăp, teng wiek năk, pit sitthi, pit sitthiphap, pit sitthi khwam pen manut. Bi ah 430 pi ti Ijip. Gon Ijip teng mo go bươn lôch. Kơt kon chmbro, phan pit, an lương chmkưn. Gơ lơi phon kathop, phon kathop kơt mă gon ôn pia pia loi, thang neo khit, chit chai, khwam rusưk lĕ khwam kahan bi ah. Yat ngŏ, yat hngkơr. I hman yo. Sanan i chơ ah kơlo sô gơ lơi. Kăn i kon jĕ ô ô. Thang thang ma jĕ me gon yat ni go pơngŏ kon, sa jĕ chơ ô ô. Kăn i kon ta yam i jĕ chơ ô ô. Samai ô nè tem lĕ lau nè a nè. Gu jĕ ngŏ. Gon yat da saphap bep gini, am chai răk nai nè, am chai sơnap sơnun yo, am chai nyong nyo yo, am chai an nai, am chai tha an nai lĕ. An nai joi di, joi di, joi di, joi di, te di di trơgit trơgit chi joi nai di. Sa nai ni tongkan mo? Mư an nai joi di, joi di. Sanan chi an nai Kơmmu mah kơmpong no, pho nom joi ni gơ lơi mah kơmpong no sam. Ôi, tơlot gai neo ni pla, phi nong ơi. Ô lau gi mă khwam ching. Ngŏ manut, ngŏ hrôi, ngŏ khwam thuk lămbak, ngŏ phơyat lôkha, khoi ya ma ya sar, khoi buch, tit buch, buch kơdong, buch ôm, buch lau bia, Mekhong, buch klok, mak buch bơ̆ chun kluch. Suphasit lau neng mă gon ưak buch mă gon lôch wang, mă gon bi ah khwam khit, gon bi ah nimit phen kan. Diang buch gai pop hrnyươm. Suphasit ah lơi, phi nong ơi, 31. Gon ưak buch Kơmmu i gu. Sanan wang wa sigi phi nong hmang chơ khâu chai. I sendrut, i sendrut, i thưk briăng bưch, i thưk briăng blan, i thưk briăng phan. Kơt mă gon ôn pia pia loi, bi chai răk yo, bi chai samakkhi yo, bi chai joi yo, bi chai răk nai. Nai go ah, go bi chai răk luk nong, bi chai răk yo. Chai chi mah kơmpong yo, chai chi pơnbe yo. Kon Kơmmu ơi, gai chơ ro Pha Yêsu. Pha ong chơ ru pit lôch, pit lôch neo khit jơ̆, neo khit nhôn, rơnhiam jơ̆, rơnhiam nhôn. Pha ong chi kơlang pit. Pha ong ah amnat. Tha i pang rơnhiam ăn Phachau te, Phachau samat chi pian rơnhiam i bươn. Tha i am pang rơnhiam ăn Phachau te, Phachau lau te serlok serlok, kentok kentok perlong rơnhiam i. Tha me mư pang, ô chi gut bơ mah brem boh brem tan ya gini. Pha Yêsu triam sing mah, sing mah ni go khư khwam lot phon, siwit nirandon, aphai map, thai map, kơlang map, ori sana hrôi, sana map, sana khwam han, sana khwam sua, sana buch ya ba peng, sana ya ma ya sar, sana sangkhom ưn ưn, chi mă bukkhon hme hren trươm. Siwit hme, neo khit hme, sơmong hme, ti jương hme, tơnoh hme, ntak hme, mu mat hme, rơmơi hme. Chi pi muen mang. Sơn gai chiro Pha Yêsu. Ô lao khwam ching, pi nong chi man sa ta song phon gede, muen amo. Mơ ne ô lao ni, Pha Chao piên peng ô ya. Ô an pơm tang pơthet, ô an, ô mat kruk. Ô gun hŭp Kơmu thi mương Thai samay 60-70 pi, samay sông khram i, kon ye añu 13-14 pi yom mơ tahan. Ô, yom mơ. Ton wa añu 13-14 bơ, 12-13. Phan yo la yo. Kini bi a leo. Ye lơ bơ lam leo. Bơ̆n 48 pi, 50 pi la bi a leo. Sot tang ma kung i. Rương thi i chi phat thana, rương thi i chi pap pung sivit i. Song je kon yo hien, piên peng sivit i. Bi mă khoi hroi. Bi mă khoi buch, ya pa peng, ya ma, ya sar. Sam bơnha Kơmu, bơnha thi 1 i sendrut. Bơnha thi 2, ưak buch. Bơnha thi 3, khoi hroi. Sam ki nam sama. Khoi hroi, ưak buch. Tơmbŏ ya sar i. Tơmbŏ linh bia, linh phai. Hoi kon hnưm kon klăm. Luôn leo te ten i tŭk tăm. Ăm năm khwam sŭk kơ chơ ro ra sivit. Ăm năm khwam chơ lơn hŭng hương. Teng lơi ô lao ki. Kon hnưm gai buch, ya sar, linh phanan, tơgăt sa mă khwam sŭk, sơlơi sơlơi mă khwam thŭk. I hoch sendrut, briang hoch pơnbe, briang hoch ma kampong, then thi dê chă a lo dê ra kơmră kon rơh kưan. Chăk ti leng jeng yo. Năp thư yo la yo. Ăn kiet yo la yo. Gui yo la yo săm khăn. Sit ña pi ban, te a loh de săm khăn. Achan, satsanachan, te loh săm khăn. Ăn briang năp thư. Ăn briang gui de săm khăn. Ăm mă se ô mơ satsanachan, ô mơ achan, a lot, a gang, ô săm khăn, pe. Mơ i mơ kon sat sư, mơ kon lơ, mơ kon khwam răk, mơ kon sia sala, mơ kon ot thon, mơ kon ăm hen ke tua, mơ kon joi briang le briang. Pi sut ăn pi nong gui sa sivit de. Teng tam pha kham mok te ching. Ăm teng tam khwam khit chit chai de de. Teng tam Pha Chao mok. Gini la săm khăn. At cha a gang ma lot năm. Te a Pha Chao i yat hrñiam, a Pha Yêsu i yat hrñiam, Pha Vinyan Bơrsut yat hrñiam, a pha kham pơchăm hrñiam. Gini la sam bơnha Kơmu: 1, sendrut tŭk tăm. 2, kơndrum hroi. 3, tit buch, tit ya, ya ma ya sar. Săngkhŭm kơt bơ̆n kon on pia pia loi. Bi a ñam kahan. Bi chai răk yo. Bi chai năp thư phu năm. Ni khư pên khwam ching. Bi ka srok ka prôm. Briang la mơ dôi, dôi, dôi. Năm ni hrŭn chu thơngop, thơngop. Gơ mă ô lao lăm mă. Thơng vi la bơ i chă piên peng le dơn yo long kal. Yeng jê yeng kon. Ăn yo hong hiên. Christian răk Pha Chao. Settakit lơ, kan sik sa lơ, sukkhaphap lơ. Gini la săm khăn. Săm khăn la, han la yo sawan săm khăn. Kho Pha Chao uai phon. Bưp yo me la mư to yo, tha pi nong phlat sia chai. Amen.